Un dat Stöckske heescht Der Räajeschirm va Puaschele, von E. Hilgers, Porselen. Koppes Nolles Hendrik wol üvver Land joan, he moch e Loafelt na nen Kouh kieke. Wie he nu met sinne Steck de Dör erut jeet, blief he op der Dölper stoan, kiekt in de Looch, kiekt na de Sonn un schödt der Kopp un drett sich öm. Drüt, sett he vör sin Frau, wat meenst de, soll ich net en Räajeschirm metnäme? Dat kannst de dun, Hendrik. Mich dönk, et helt sich net hüt. Et is esu diesig en de Böm un der Wend könnt veröttere. Ich denk wal jod dran, wenn ich ne Schirm metnöm. Hes räch, nöm em met. Zum Zackerlot, de Steck wör mich ävver met joan jemäklicher. Wenn et nu drüg bliff, is de Schirm e lästig Jeschier. Man well jedem so jo un lött em erjes stoan. Et es doch jescheder, ich nemm der Steck met un lett der Schirm hei. Joa, lett em hei. Ävver wenn et nu räajent, de lange Wäg üvver et Feld bes Janses Mattes un Dure, Erpe un Schävedal, ich würd esu naat wie en Katt. För alle Fäll könnt ich em doch metnäme, der Schirm. Nöm em met. Hendrik sett sich op der Dölper noch ens öm un töm un kiekt dann na der Kirkture. Et es doch möglich, dat et sich helt. Mich dönk, der Hahn hät der Stetz jet jeschwenkt, et drett sich op Brok an. Un met der Schirm twase, mich könnt et doch riskere un em heim lotte, der Schirm. Lett em hei. He kiekt noch ens in de Looch, do dröckt sich verdöllt jet bejeneen un de Sonn schient esu waterig, joa, esu waterig schient se. Dat jett en de Ovens Räaje. Wenn ich em nu doch metnöm. Nöm em met. Ävver nu drett Hendrik sich öm. Wat heescht dat, nöm em met, lött em hei, nöm em met, lött em hei? Meenst de, ich wör ne Pajas? Dat ehr Fraulüde so wehrwendig sidd, dat kann ich för der Dud net utstoan. Un nu lött ich em hei, der Schirm. Adjüs.